Ramai ye, kalo pa mai. Choko, second so, iza Delhi bu ge iza likhai bu rai. Result pa ge iza room ti Delhi ne likhai ne result kho ne bu rai. Ne result pa ge iza lo sa lo sa hai mo re. Ti iza likhai bu ge. Zo ki ko ne mai hai ki ne ve ye lo si so ne ve airport hi ne, subway welcome subway. Ti ko ki ve hai ki ne pu so ne mai very warm face, smiling face. Ti ko familiar faces ne hai ki ne ve. Ngao zo iza lo sa ne, lo sa che lo sa rai ju ma pao sha lo wai. Ne, mai bu si hi kalo pao ne rai ju hai, ve mai dao ma. Ti ko mai organization ali ne pao hala mo re. Ti ko churches mai dao, ti ko itao pu mai dao, ne dao ne ve chi pao kha ne, i lo che pui ju ne, iza hai ki ne, ju ne dao pa pa la re ju. Ti ki za, ngai i side hi ne ya, likhai ne struggle so, hard work so, discipline, consistency maintain so ne so ne, ti ma, itao pu mai ne i lo che ju, pu mai ne i su lo so i lo che ju, ve che pao kha ju, hai zo i hi moral boost, moral value, ti ko confidence lao pui. Ti ba ne confidence, and confidence is everything. Exam hai ta hi zo, zo likhai, zo so likhai mo ne, but more about itao intellectual maturity ali, ti ko zo decision pu lo so we ali, zo ti ta ali, dara ga rai ma, ti ki ne, itao pu mai ne i ti ki lo che ju, su lo so i lo che bu zo, that really boost my confidence. Ne, ti ba ne, itao pu mai, tao hia, tu ne ve che pao pui ne ya i pao sha lo hoi, words ne pao sha lo hoi ma, kalo re di pao ne re. Ti ko association ne share dao ti, story dao ti, short sharing hi pao ne za, iya family hi wa so ne, ve mai moi. Ti ki za, first generation la na ma apu ya la re sa moi. Ti ko azure mai dao ya sa so ne lai do to moi. Ne, i ne apu, ti ko azure mai dao sacrifice ne, adu ne ve che pao pui, adu ne pu ma, i pu ma la re do la, i pu ma first higher study so lai di ne, zo ti ki ne pu ne family mai dao ya kalo pao ne rai. Ti ko, ju dao, preparation so ta rai ki za iza Senapati ki hai hi ne bu ne preparation so rai ne, guidance ha ba ne. Ti ko mai zo mai ne pao do pui lai ha ba ne, iza first initial years ne 1.5 years li iza, dagi, dai phu to ne so hai mo re ma, likhai ne bu. Ti ko exam hai ki da za, Senapati, Manipur wei level mo ge, national level hi ge, likhai ne mai wei zo ga in, zo zo se, la mai ga in, zo zo se, bo mo le mai competition ga in, mai ga in la re phu si ti da za, idea le ha ba re ne, 1.5 years li iza hai hi ne bu ne Covid ta le hi ma, ti ki ne bu ne pho ne effective khai mo re ti ne iza, ti ki ne face re. Ti ko decision za, family va so nyu, because family zo, that like humble family bai ge, zo, zara mai da, lai so nyu, hai ngi su la, hai ngi su la da, mai lia ha bai ge, likhai nyu decision pu zo, pu sha no bare. Ali pu lai de, ali su lai de su mo ho, sa ha, mo le, ha le su su nyu je, mai li nyu, backup su pu lai ma ha, dik lo nyu, right, tekini face so, JNIMS se do bikini, tekini, zo tekini, zo ko tekini develop so pare nyu. So to, tu bi mai lia ahin pa mo ma. Te, izo, te ba nyu, so ya, la ya, preparation ya so ta na ya. Che khou lai so da mai la mai zo, class 12 che te nyu so ta bare ma. Iko do te khou lai nyu, bo che do che khou lai nyu. Tekini so ta na, so ta na nyu ya, ma ju tiki lai. Te, chu awui brother-in-law Jacob ye, brother-in-law Jacob ye, kalo pon re, pu nyu lau ahi confidence lau, tuko decision da pu nyu pu khai, right kai sunu izo UPSC thalai dia idea hai, IAS ni dai ro, IPS ni dia sumo izo, class 12 jegu dia sumo ya, ti izo, zo mai nyu, mai nyu guide so pula ma hao ge, mai nyu bodo pula ma hao ge, awareness hao ge, ti bi bai, ni JNIMS se lo pula nyu, third year, fourth year ta lai nyu, titi le awareness o hai gini bi da, ida pumai hai gini, mai lia IAS, IPS so mo hindai, tuko the whole, tuko pumai IAS, IPS, civil service hai da za society va nyu kazu improve su lo vai, kazu pu su lo vai, te da idea su lai nyu, idea de ki pa he. Nyu idea pa ma, even idea form su ma, action zo push sha lo nyu de. Lama nyu de zo, mai nyu help so pula ma ha, mai nyu decision back so pula ma ha. Nyu te va nyu Delhi khina ma, mai li nyu, mai nyu khurcha so pula ha. To go ya, pupu mai so van mo. Delhi khe zo sa lau ta le so van mo. Tu nyu zo zo lo nyu. Ki nyu Senapati hi nyu pho zo. So that la tele so ha, tuko phu ma direction, ahi hard work, ahi discipline. Inu discipline so, inu hard work so, inu vision, intellectual intelligence vision bu ma, duwa binu tama bai ke straight tamo ko, ka zone ni na potho ma duwa bu kamo ko lia khela mo tu bu tina tikin dawe ma tinglen. Abe brother-in-law ne Delhi kheta, hai biu ko ta hala mara tine pune, December 20 hi ne pa. Te ya tikin pune pa bu ke double second third ya so mo ne direct day 20 ki tikin pa zo, day 22 ki ticket book so ne one day gap so ne next day tikin khe bai. Te Delhi khela khe tikin lamai ko ne khe, so ti hi ne ma. Te khe hui khe biu zo va ne khe biu mo. Tikin zo first of all, ya that like, khao to khao bu, tuko Hindi sa to mo khai, tuko weather sa very extreme khai ma, tuko ke lao face so, sacrifice lao so ya se, sacrifice lao so ne, ini tsa so lo ne, so lai, tuko le ne, so ko so lai ke, bu sa, abai, i lao sacrifice so, I want to say I sacrifice a lot, iza khao to ya, lao ma khao to to, for almost 1.5 year tali. Te ho hi lamai ko ne bu bai ke, te ma endure so ne tikin bu, weather ya tikin bu, room ya va so ne bu mai, room ti ya ti ti bai, zipao li, te zipao ti ti li, table ti ti li, chair ti ti li, bu re te ko awe room zipao ka bra. Tikin ke, mi ti che mi ti bu, te ma zo tikin, ine zo, itao kilo mai kin, itao ki bu kin, zo tikin, ti tikin, zo bai ko, lia ta ka le mo re tikin, ya lo ta lo ne. Soma so lai tulo ne. Soma so mai thema the lai tulo ne. Zo te kya polo ne. Confidence bilo ne ma. Bravery, courage ale bilo ne. Saya every month around 30,000 dollar ise. Tima ha, sa zo invest ra, ahi invest ra ile khane. Te zo ya library khare, hale khare, sa ha go test series ani luno ma, pu pai lu so, hana hi lu, hana coaching hana suno ma, su shalo ho, tuita lao doro sa ha ni je. So, tiba nyo, zo tita apo ha invest po, ha zo investment ba, awe investment ba, ili khin i invest po, tiba tama ta lai tini je, tikin zo tikin nyo, confidence bilon courage ale pulun nyo su ko so tikira. So, teko paono zo ju itao zo awe success, awe achievement hai hini ini dai paono ra. Teko, itao Poumai ya sulu sa itipu ali, i paono ra. Itao mai Senapati mai tao, Manipur mai tao ma, mai itao ya sulu sa itipu ali paono ra. Dabon itao, dabon ngao pui ro, itao Poumai zo ke hoi so zo mai lia penyo preparation so ra lai pura tu pao pui bara. Exam hai kita se. Dabon teko success rate ni chile ke, your success rate is 0.001%. Mai ka lihi thama 0.001% bai. Tiba nyo mai za preparation so pui bara, pao pui bara. Exam so du se. But is a zo te ta ko mo ne, so ko il khani, I feel like is a open so bara ma, i exam so ra de ni je. Tikin so ba ya. So, zo itao Poumai ya, itao Poumai aspirant mai teko upcoming youth mai tao ya, ini paono zo tu, zo tu pulo, zo bravery, courage ale khai lo ni tao ya se. So, teko su lai teko su lo bra, teko itao zo, line families, itao we society we tradition culture zo, we are very hardworking people, we are very disciplined people ma. But we need guidance and decision takers. Te courage ale bara kare. Teko youth mai tao ya ting pon rai. Teko itao zo mai tao ya, itao na mai tao encourage ko ma. Teko zo ili khanya va lai. Teko va lo ma. Itao mai so va mo zo, unless and until itao society we should develop, colony develop, improve so ke mo ko ili khanya va lai. Teko zo so shalo hoi. So, and also service hai ki da zo, we need mai pu ni. Mai itao Poumai lo pu re, teko itao mai ni, mai so ni va pu bale ma. So, teko ni zo mai tao ya, pheu mai tao ya encourage po. Teko ini alia paono zo mai ni pao shi lai. Exam hai kin so zo, pass pa mo ko, hana so, hana so, tikin pao shi da. Tita lao dao bore ma, ya dao e. Lao dao ni, but teki zo na mai tao ya, zo tikin ngao pui so, teko zo mai tao ya encourage po, tikin tina pu paono rai. Teko, ta gi da zo, ngai apu zo tala tare, i preparation, first year preparation so bibini, apu zo tala tare ni, apu, apao ni i chi pao tu zo, huma be discipline, huma be hard work. Apu hai, apu is very hardworking and very disciplined, and then they have a very contrast character and personality. So I learn a lot. Huma hinou apu hinou lao learn sou bue. Tuko awe personality, awe life hinou, awe achievement hai hi, awe achievement jo success hana pino. Poumai itao Poumai tai kui da ya, Poumai upcoming Poumai tai tuko or any Naga in particular. Tu itao ya Poumai inspire sou lo tu ne pau no rai. Tuko chu ni tau ya dai service ma lo si din express ma ba le ma. So service chu awe second preference, third preference, tuko fourth preference hai tong hi birai. IPS, IFS, tuko IRS tin awe preference hai ko ma IAS, IPS, tuko IFS, tuko IRS income tax. Hai kini atai li birai. Ni chu possibility ko IPS hi birai ma. Te ngao mo ma IFS mo le IRS ko ngao le. Te itau Poumai itau hia chu vechi pau kha takola hia hai zo awe career beginning ba hia start sou mo hia. Te takola hia service kana awe le si te vechi pau kha ni. So, Poumai vechi pau kha tuko awe adone ya vechi pau kha tiki za ya Poumai zo su silo ni Poumai with humility, that I may serve our people with humility, with compassion and with love. Tuma no ya prayer request so ra ma. And so ini itau halia pui hani, halia pui hai, but I wish and I will pray that good things comes to you, blessing comes to you, and Ramai Poumai hao tu ma, let blessings comes to all of you. Thank you, paono ra. Hai hini khai bare zoi. Thank you.